مامانی، چایته بخر. تا بعدش یه خورده ناهارم درست کنم. خب؟ آیا کجا بخوام؟ می‌خواد درست. بخر، تا اینه بشورم. خب، ناهار درست کنم. همین خیلی. سلام خانم. سلام علیکم. خوبین؟ خسته نباشید. فاطمه، چای بریزم سیت بخری؟ نه، خیلی ممنون. تا قرص ماما. ماما، همش نخری. همش نخری. و مایه نارده بودن سرم؟ داخلش نی. با داغ، با داغ، داخلش. بیارش تا خوم داخلش کنم، بیارش. برو ماما. او تا رتی، اونه رتی، اونه رتی. یه چی دتره بردی؟ خب، تا اینه بشورم. اینه بشورم بیارم. ماینه نهیری سیچه؟ چی؟ ماینه نهیری سیچه؟ نه، بیلش که، خب. تو برو با اسباب‌بازیلت بازی کن. تا او لیوانه بیاوردی. بشور. چه دستش خوبه. خب، بیا داخل. کمش مامانی بره، بیا. او جارونه وردار بیا. ها. جون. جون. خاموش. خب. تخم مرغ. توری. اینه بیا. قندیله بیا. قندیله بیا ماما. قندیله؟ ها، قربونش برم. آها، تخم راست کنی. نه. می‌خوام این درست کنم. تخم سیب‌زمینی خری؟ نه. می‌خوام تخم سیب‌زمینی بخورم. می‌خری تخم سیب‌زمینی؟ نه. خوشمزه. همین چی؟ نه، می‌تونم راست کنم. نه، می‌تونم راست. باشه، خب، ماما. روغنه، نکن. بیا. مولی بشه. کوره؟ نه. بیارش. دوست دارم، نمیشه. مامان، مامان. قربون دورم برم. اینه بینی داخل پنجره؟ ندارم. یه پتی نیست بالا. چی تو بریم لوسی مامانشی؟ همه تمرش برای همون باز. درست نکردی؟ شیل. خواستم کار کنم، هوا گرمه بی، نترس. هوا خیلی گرمه. دستشویی؟ چقدر زبون داری، چقدر زبون داری. چقدر زبون داری. زبونته بده. زبونته بده. زبونته بده. بده. تیاته واز کن، تیاته واز کن. آره، خیلی. برو با اسباب‌بازیلت بازی کن تا یه ناهاری درست کنه سیت مامان. آقا، من غذا درست کنم، تا درست کن، خب؟ تا من غذا چی خوشمزه؟ چه سیفن؟ اینو. ها. خوش با، ها. آقا بگو خوش با. آقا بگو. آقا بگو خوش با. آقا بگو خوش با، ها. کسی تا بری بابا، ماما، بیا. زونا، پس کردی همینم، ها. علی. سرکان جیبوتا. خراب سیکنم. چیه؟ سیب‌زمینی بینم. جون. همه پیش اینا رو. هم پیش نیست؟ نه. کاش، کاش، ببینش. تو کجا داری؟ ها؟ کجا داری؟ نه. آدم قضاوت ایکنه. والا ایمان. دست بشو، بیا ماما داخل. جون مامان، چرا اینی مامان؟ بیا. برو اسباب‌بازیته نیا کن تا غذات درست شه، بده مامان. مامان دردت به سرم. اسباب، اسباب. بری پاتر. خودت تبرزمش بریم. وی ما نبیکنم غذا درست کنیم. بیا. رویا. رویا. مامانی، بیا. بیا، بیا بوسته. بیا. دستت چشه؟ بیا دستت کنم. بیا، اسباب‌بازی بیا. اسباب‌بازی بیا ماما. بیارش. بچه‌ته بخور. بچه‌ته بخور. خوشیا. غذا درست کنی سیش. با دست وردار بیارش. نمیشه. نه، دست بیار. اینه ببریم یو. برو شو داخل یو. چی نه بخری مامانی؟ نه. برو، برو غذا درست کن سی بچه‌ت، گناه داره مامان. زرش رو. زرش رو به تو. مادرش رو. به همون. به همون شدی؟ یا پیشتی چه، بده تا خوم غذا درست کنم سی بچه. خب باش، پیشتی چه بیا. پیشتی چه بیا. خوم غذا، خوم درست کنم. رویا بلد نی غذا درست کنه سی بچه‌ش. خب، غذا سرش کن. سرش کن. هم سرش. نه، هم بسه. ماشیشه؟ خب. یه ظرفی بیا تا غذا درارم به مینش. یه ظرفی بیا. خیلی، بس. نه، می‌خوام به ما روی بچه. خیلی. آره، تو خون داشتی. خود کنیش. غذا خون سو. غذا بده تا اونه بچه. آخه. ما خواهی بچم. نه، همونه بچه. نه، بیا، کست بیا. غذا خوشمزه‌یه. سی خوم. سی خوم. غذا نمی‌زنی. غذا نمی‌زنی. بابا، این تو بش. خونی خری غذا؟ غذا تازه خوردم. چی خوردی؟ برنج، برنج و گوشت. خب. یا بچه سیر وابی، برو بچه‌ته بنی رو تا بخوسه. بری؟ بچه‌ته بنه رو تا بخوسه. بخوسه. گناه داره. اذیت ایکنه. خوبه. بیا ایچه تنه جمع کن، غذاته جمع کن. تا مامانی غذاشو درست کنه. ماینه بردم؟ من زیرش. زیرش. اصلا زیرش. نه تمام، زیرش. ها، خو مو الان سبزی چینم. برو آقای پلاتو، بخیر. خیلی ممنون خانم. باشه. منظوریش کن. ها، رفتم کوه، چیندم آوردم خونه. دلم نرسید، چند روز خوبه. خیلی خوشمزه‌یه. ها. خب. ماما، مسئله چه؟ دوباره، دوباره. بده، حلال، خوب. دو تا چای. یعنی که ماما نه بسه. بشین، بشین. تا زیرش، برش. زیرش برش. بخله؟ رویا، ماه پنجم بیام؟ خانم، محمد اومد. وایسا، وایسا. یعنی سی چه؟ دلم خواست. ها؟ حقته. تازه فرار ای‌کنی. فرار کردی، رهدی بی کوه. به تو چه رهدم بی کوه؟ ها، کوه فرار کردی بی. زنگ زیدی به چه کار کنی؟ دلم خواست زنگ زیدم. اگه زنگ، من به چه، من برم زندون؟ اگه گفت که باید بریم زندون. پس خود منه زندون ای‌کنی، ها؟ الان چه اجازه بده، چه داخل؟ چه اجازه بده؟ سی چه شکایت کنی؟ حقته. باش، زنگ، شکایت. سی چه زنگ، سی چه؟ دلم خواست. شکایت بابا بکنم، بریم زندون. برم زندون سی چه؟ برم زندون سی چه؟ باید بریم زندون. سی چه برم زندون؟ دست نمک بابا. سی چه برم زندون؟ دست نمک بابا. زهر. نه. یه بچه نزا، خبره. بده. یه بچه نزا کو. بس خانم، من بیا قبل. نزا کنم. دور در. تقلا چیر تزاینی. چه؟ از خانم نزا. مو زنگ زیدم پلیس، مو. مو زنگ زیدم پلیس. ای‌گو سی رضایتم، رضایت، دیگه مزاحم. ها، بعد گفتی چه؟ مزاحم مبو، مزاحم مبو. بعد گفتی چه؟ مزاحم مبو. مزاحم، شکایت. دلم خواست، دلم خواست. حقته، باید شکایت کنم، باید بریم زندون. ای‌فهمی چندی منه اذیت کنی، ها؟ برم زندون سی چه؟ چقدر منه اذیت کنی؟ به چه حقی برم زندون؟ حقته که بریم زندون. همش منه اذیت کنی. بگو، تنه اذیت کنم چه؟ برا. کوه فرار کردی بی. زیر سایه‌بونی بی، منه اذیت کنی. والا کوه فرار کردی بی، رهدی بی کوه قایم بی. کوه قایم بی. به تو چه کوه قایم بی؟ به من چه، نه؟ خیلی، باز دوباره زنگ بزنم بیا بینت. یه دفعه دیگه بیا ایچو، به امام حسین زنگ زنم تا زنگ بزن بیا. برو صحرا. برو صحرا، برو صحرا. حقته، چه بابا؟ الا چه زنگ زیدی تا بیا، مهم، زنگ، ما بگو. الا چه زنگ نزیدم؟ پام زنی. الا چه زنگ نزیدم؟ سی چه زنگ، سی چه زنگ؟ الا چه زنگ نزیدم؟ مگه گفتم رضایت بده، سی چه؟ دلم نیخوا رضایت دم. دلم نیخوا رضایت دم. فهمی؟ رضایت نیدم. رضایت نیدم، برو بشین. رضایت نیدم. زیر باز زد. رضایت نیدم. رضایت نیدم. الا خیر، برو بشین. خیر بشین، سیت ای‌دم. خیر بشین، سیت ای‌دم. رضایت بده. برو صحرا، برو صحرا، برو صحرا. ویسا، برو صحرا. برو بشین. گمه بو. الا چه زنگ زنی، سی چه زنگ زنی؟ زنگ زنم که باید بریم زندون. سی که منه اذیت کنی. چندی منه اذیت کنی؟ کور تنه اذیت کنم؟ کور منه اذیت کنی. مگه رضایت بده، رضایت بده. رضایت بده، ها؟ آقای محترم، دلم نیخوا رضایت بدم. رضایت هم دست خومه، دلم نیخوا رضایت بدم. ای‌فهمی؟ واسه چی نه؟ الان چند روز زنی؟ چند روز چه زنی؟ حقشه که بریم زندون. من الان زنگ بزنم، باز باید بیان، باید بیان. شکایت قبلی، شکایت قبلی هم سر پرونده‌ش. سی کن، باز دوباره زنگ بزن. غیر رضایت بو. رضایت نیدم. دیگه با رضایت رضایت نیدم. آقای محترم، رضایت نیدم. جناب آقای پلاتو، باز دوباره زنگ بزن تا ببینیش. سندش، سند هم خیلی بالا. ای دفعه نیتری فرار کنی، فهمی؟ ای دفعه فرار. محمد، بلند، برو بیرون. برو صحرا، برو صحرا. یه بار دیگه بیای ایچو، کنمت زندون. بشین. یه بار دیگه من کنمت زندون. فقط برو صحرا، برو صحرا. سی چه تو حالیت نی؟ برو صحرا، خود حالیت نی. آقای محترم، رضایت نیدم. رضایت نیدم. فرار کردی رهدی کوه؟ ها، فرار کردی رهدی کوه؟ فرار کردی رهدی بی کوه، سی مو؟ ای واسا تا بجرم. گفتی چه، باید تو منه برم زندون. حقته که تو منه برم زندون؟ برو صحرا، برو صحرا. بیا اینه امضا کن تا مو برم، نه. امضاش نیکنم. امضاش نیکنم. یا باید زنگ مزن. ای شکایت که، ای شکایت خوم نیست. برو صحرا، برو صحرا. کورم زان تی بو. کورم یه بیو. الان من سی چه. مثل رضایتی. می‌گم رضایت، من نیدم، صحرا. برو صحرا. رضایت نیدم. اصلاً من رضایت نیدم. یه رضایت بت نیدم. همین امضای منه. برو صحرا. هی التماس کنی، نرگس رضایت بت نیده. با رضایت. التماس کنی، نرگس بت رضایت نیده. فهمی؟ الا چه زنگ زیدی تا پلیس بیا، الا چه، تا ما فرار کردیم؟ حقته. باید بریم زندون. با مزه من بعد اینجا. خود تو بی. فرار کردی بی، رهدی بی کوه قایم بی. کوه قایم. نه، گی آخر نشون دیدم، نه. برو صحرا، برو صحرا، کم زرت و پرت کن. برو صحرا. هی کم ور بزن. ایمانه، ایمانه اذیت مکن. بیا اینه رضایت تا منه آزاد کنن. برو صحرا، حالا سر بس چه دادگاه که تا رضایت تنه نیارم، نرگسه نیاورین، آزادش نیکنم. شکایت قبلیش هست. آزاد، پ گفتی چه آزادش کنم سیت؟ فکر کردی. بعد از دو، حالا آقای پلاتو باز دوباره زنگ بزنه. این خیلی، با همی دوربینش خوردش کنم به سرش. هیچ غلطی نیته. غلطی کنی، زنگ زنی. هیچ غلطی نیته. تا خب. تو بریم زندو، پلنگ مایم بخوش. تو بیخود چردی. خوت بیخود چردی. تو چیکار با آقای پلاتو داری؟ تو با من طرفی. زنگ زن سیسه، زنگ زن شکایت کن سیسه. من بهش گفتم زنگ بزن، زنگ بزن به جناب سروان. ایفهمی؟ ایفهمی؟ تو بیخود چردی که زنگ بزن. خوت بیخود چردی. خوت بیخود چردی. بیا اینه، اعصابم خورد مکو. بیا اینه امضا کو تا برم. اعصاب، اعصاب مکو سیمیرو. بیا صفا برا سرا. بیا صفا برا سرا. بره. بیا رو. برا سرا. چپتم بند. بعد این غذا ایجاد. بیا اینه امضا کو تا برم. غذا درست کنم. مخام غذا درست کنم سیتو. ها، مخام غذا درست کنم. بیا برا، تا دایگا نبسته. ممت، ممت، ممت چه ربطی داره؟ بیا پا، بیا اینه امضا کو. ممنون آقای سما و دمه برا سرا. بیا اینه امضا کو تا برم. ببرا سرا. ایران چم سخنرانی کسی. بیا پا، بیا اینه امضا کو تا برم. همرا دایگا دیرو بی. امضاش نیکنم. بیا پا، بیا پا. بده دست من. خبرت، دایگا دیرو بی. خام نره دایگا. بده دست من. تعطیله، تعطیله. بیا پا، بیا پا. نیرم. بده، بلا کو. نیام. بیا پا. نیام، امضاش نیکنم. ما ول کو خانم، ببر دست. تمام، امضاش نیکنم. تمام، بگو. برا سرا. برا سرا. برا سرا. برا پا، برا پا، برا پا. بره ده. برا پا، برا پا. بره ده. من ده بلا بکن، نیایم. خانم، خانم، ول کن، بره ده. خانم. آره، تو چی؟ عزیز خانم. برا سرا، برا سرا، برا سرا. چه صافه، برا سرا. امضاش نیکنم. چن بار بگم، امضاش نیکنم. دلم نیخوا رضایت رو. بدنه، بدنه چه تو، بدنه. بده سرا. چن بار بگم رضایت نیدم. بده سرا. هر روز، هر روز کاری اینه چه بیا من اذیت کنه رضایت بره. رضایت نیدم. یه بار تی گم رضایت نیدم، نیدم. ایفهمی؟ برا سرا. رضایت بچه من نیام میره؟ نیدم، رضایت نیدم. رضایت نیدم. نیه چی بد. تو مایاسی مهم نیستی. رضا نیدم. خب ما چی، یعنی زندو بو، ما ولش کن. ها، با هم زندو. با هم زندو. ایا صبح آزاد بی، آزاد شده صبح مریم، من ناوه ازاز چی کنی؟ مریم بینو اترا. مه ولش کنم؟ به من ربطی ناره. بره ده. همه ولش کن، شکایت من نکنی. بره ده. سیکو. مکو. بحث چردن بات نارم. بره ده. بده. مکو. گم آبو. گم آبو. گم آبو. یه‌نه امضا کو. چی، اصلاً بحث چردن بات داره هر روز، هر روز. بره ده. من نو من جو باید بحث کنم. و خوبی اتی کنم. مملا، بره. امضا کن تا برم، بره، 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 حالا حوصله بحث چردن بات نارم، فقط بره. بره، نموز. دست یو. بره دیه. یه بار تی گم رضا نیدم. سی چی رضا بدم؟ مریم اذیت می‌کنه. مریم خواست بچه‌مه نابود کنه، فهمی؟ مریم بچه‌مه گروگان گرو. گروگان چی گرو؟ گروگان چی گرو؟ مگه گروگان چی گرو؟ بره ده. بره ده. یعنی تو مریمه اذیت نکردی؟ گم آبو، گم آبو. مکو، مکو. بیا اینه امضا کن، بره. بیا اینه امضا کن. بعدی، مملا بعدی اینه. اینه امضا کن. امضاش نیکنم. چن بار بگم امضا نیکنم. بره ده. گم آبو. گم آبو، یه بار ده اینو پایت خورد کنم. باز دوباره زنگ زنم تا بیان برنت. ای دفعه فرار کردی، دفعه ده فرار نیتای بکنی. ما او دفعه فرار نکردی. ای دفعه ده نیتای فرار کنی. خو سی زنگ بزن، کار چه، شکایت کی؟ بابره مزن. شکایت کی چی؟ تا بابره پری دست مرگه. بقیه تی گم رضا، رضا نیدم. آزادش کنم. دلم نیخوا رضا. رضا چی چی؟ دلم نیخوا زنگ بزنم. اصلاً من رضا نیدم، ایفهمی؟ رضات زوری نیسه، آقای محترم. رضا زوری نیسه. رضا مه دست خمه، هی بره و هی بیه، خت خسته کنی، نرگس به تو رضایت نیده. بفهم. حالا فهمیسی؟ بفهم. تو رضایت منی هم بیان جای. بفهم. رضایت من تمام چیز روشیا. باش. همین جای منی. همین رو. تا خود خسته به خود رضایت. باش، بره ده. همین جای منی، برا کورو. بره ده. منی را. گم آبو. گم آبو را، حوصله نارم. زازی. زازی. آی، چی دینا سامان هلاش نه؟ زی شبری جل. زنده می. ها؟ فرار کردی رفتی؟ زنده بی زیر، یا مچه؟ گم آبو. گم آبو. گم آبو، واسیا. گم آبو، بره عقب. ما واسیرم. دست بله مکلم. دست بله مکلم. به خاطر مریمه. برو بابا، بره ده. برو بابا، بارداری سی بچه نخوه. نیه، در بسن چی نخوه. نو مه در بس کنم. مه اینو که در بسی نخوه. خوبه، تی گم رضایت بره می‌خوام. رضایت نیدم. یه بار تی گم رضایت نیدم. یا رضایت. گم آبو. گم آبو. در بسن هم نخوه. گم آبو. عامله در بس نو مه کناسید. مه بچه بله عیان. یه بلا سر شده متنش ناسم. مملا بره ده. حوصله نارم با تو بحث کنم. ده بسه. چقدر تو منه اذیت کنی مملا؟ چقدر منه اذیت کنی؟ بره ده، دست از سرم ور دار. باید نه اذیت کنم. بره. اینه امضا کن تا برم. مملا بره، پام درد. چه من اون درد کنی، فهمی؟ ده بسه دیه. ده نیخوا منه اذیت. مقصر ختی. آقا من مقصرم، خوبه، بره. مقصری، ها یه‌نه امضا کن تا برم. بره ده، نیر، امضاش نیکنم. بره ده. ده کار بازار بس باید نه. بره ده، گفت. مقصرم. لا اله الا الله. لا اله الا الله. از دست تو ده. و چه زونیت بگم؟ چطوری باید بگم؟ لا اله. آقای محترم، ما رضایت به تو نیدیم. بره، امضاش نیکنم. وای، وای، خدایا به دست تو ده مه چه کنم، مملا. بره ده. بیا اینه امضا کن. اعصابمون امضا نیکنم. دلم نیخوا امضا کنم، بره ده. بره ده، بره ده. گم آبو. گم آبو. امضا نکنی نیرم. سه که هر چی ده تی خیر بوس. بدبخت بیچاره. هی تو تلاش کنی سی مریم. کچی مریم تنه نیخوایه، ها؟ نیه چی بد؟ تو زندگی بچه‌ت خراب چی به خاطر مریم؟ ها؟ نیه چی بد؟ ده مه التماس بگم تنه نیخوایم. بعد معلومه چه تو مریمه خیلی نه‌ی ما. به بچه نیسه مملا. یه بار اتی گم، ایا بچه‌ت خیلی، مریم نه با مه زندگی. من مریم باشه، از چی مریم بو ایدش کن. خب، باشه. نه طرف طلاق. بره با مریم زندگی کن. یاش بالایه. بره با مریم زندگی کن، نیخوا با ما زندگی کنی. بچه می‌خوام. برا جناب سروان. آقای اپراتور، گوشیته برام تا زنگ بزنم جناب سروان. نه. گوشیته برام. برا بابا، نه. زنگ بزنم، پس جرأت داری؟ جرأت داری اینو بگو. جرأت داری اینو بگو. خوام زنگ بزنم جناب سروان، باز دوباره بیان بورنت. ای‌فهمی؟ باز دوباره بیان بورنت. حق نوری. زنگ بزن. باز زنگ بزن. باز زنگ بزنم که بیا تونه بوره، که نه هی تو مزاحمم بوی. باز زنگ بزنم جناب سروان. زنگ بزن، زنگ بزن. که بیا تونه بوره، که یه بار دیگه نیایه که هر روز منه اذیت کنی، فهمی؟ برو. گوشینه بده. گوشینه بده. قرار زنگ بزنم. با هم زنگ بزنم. بعدی. خفه او. بره. بعدی نه. برا، ولم کن. بده گوشینم. بده ماملا، بده گوشینم. بده گوشینم. بده، گفتم گوشینم بده. تو گوشی داری. تو گوشی آقای اپراتور داری. هیچ بد. کی زنگ زنی؟ کثافت، گوشی آقای اپراتور اشکنستی. زنده بشکس. سیت گوشی نورده. زنگ زنی، سر در بیا. روانی، سیت گوشی نورده. تو خوای کی زنگ زنی؟ کی دیگه زنگ بزنی؟ هیچ بد. گم او برو. گم او برو. بردی. گم او برو. گوشی آقای اپراتور اشکنستی. زنده بش، کی دیگه زنگ بزنی؟ کثافت. کی دیگه زنگ می‌زنی؟ آقای اپراتور اشکنده، بش. زنده بش. گوشی آقای اپراتور. خانم، روشن نیبو. چیکار با گوشی آقای اپراتور داشتی؟ چیکار با گوشی آقای اپراتور داشتی؟ گوشینه اشکنه، ایسه گوشی کو؟ گوشینه اشکنه. شکایت کنی، آقای اپراتور. با خسارت گوشینه بیی. با خسارت بیی. آقای اپراتور، روشن نیبو؟ نه خانم، روشن نیبو. با شکایت کنی. به خاطری که گوشیش اشکنه شکایت کنی. کثافت. زنده بش اشکن. با هم زنگ بزنم بیا تونه بوره. الان گوشیش بره راست بکنه. گیری یه دفعه بیا، جرأت داری بیا اینو زنگ بزن. نه، چیکار با خوش خوب دور بشم. آقای اپراتور داری؟ تو با من طرفی. تو با من طرفی. می‌گم زنگ بزن. فهمی؟ می‌گم زنگ بزن. که هر رو هی منه اذیت ای‌کنی. زنگ زنه سی کی، منه؟ زنگ یه بیا چی کنی؟ بیا چی تره؟ ما با تونه بایم زندون. فهمی؟ با تونه بایم زندون. تو چقدر ایمانه اذیت؟ اینا رضایت بده، نه؟ الو، رضایت، الو، نیرم، الو. گفتی تو، رضایت برام سیته. رضایت برام سیته، برا دی. برا دی، گم او. گم او. گم او. کثافت. کثافت خوتی. گم او بابا، آشغال عوضی. آشغال عوضی خوتی. راب رضا. نیچ بد. دست از سر ای مکور، ای کور، ای کور سر خیلی کسی. برادر من. بیا اینا، این که خامره. گوشی آقای اپراتور اشکنه. گفتم برادر. زنده بشی. برادر. ببین، اینا برگه نه برام، برگه نه برام تا من پارش کنم. این برگه چیزی که هر رو یاری اینو. برادر. نیچ بد. زنی نه سیسته، زنی نه، الو، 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 سیسته، سیسته. با بورم زندو. بیا کورو. با بورم زندو، که نه هی منه هر رو اذیت نکنی. می‌گم رضایت برام، من رضایت چی کنم؟ رضایت نیرم. رضایت نیرم. همین سوال گفت. رضایت نیرم. راضی، راضی، راضی. یه بار دیگه رضایت نیرم. راضی. بار آخره بو چیه؟ بده ده. همه جای منی. همه جای منی که زاد. برا دی. برا دی. برا دی ممرا. برا دی تا منم سر نزنم که خین درو بارو. برا دی. گم او. گم او. گم او کثافت. گم او. صاباتی، گم او. مکو. برا دی. یه دونه. یه دونه. برا دی. گم او. گم او کثافت. گم او. مکو. گم او. گم او. گم او. گم او. گم او. یه بار دامنه برید. همه جای منه سیکو. خانم، بیلش، خانم بیا. همه جای منه. گم او. نیچ بد. ها، گوشی آقای اپراتور اشکنه. ما گوی میرم، میرم. هی دونی بیای مانه هی اذیت کنی. ماما، اینه بلیا سر. رایا. خونه. اینه بلیا سر، ماما، اینه. اینه نه؟ ها. فاتو خیلی. برو، برو، شوسه. جارونه برو. نه، نه، نه. آنا، جارو بابا. سا، بو دانه برو فون، اوسو برو فون. بابا، اوسو تو برو ده. همینه برو فون. خوش، خوش. سنه؟ خوش. خب، باش، سنه. همه، همه یه جور دیگه. سو ده. خب. اینجوریش کن. خب. همه گمش. هلا. خب بابا، چی بو؟ نه. خب بابا. نه. تو بروفش. بله، بله، بله. تا مام دستم بشورم. ای‌خوام نونه کنم سیت، تو بخ. بله، بله، بله. تمیز بروفش. آقای اپراتور، گوشیته بوم شرمنده، گوشیت شکسته یا نه؟ گوشی شکسته خانم، روشن نیبو. چیکار چه با؟ یو. نونه بیا. نونه بیا. ها. ای خدایا. اوچیم یا. لیوانو، سفره، سفره، تخمانه بیا. سفره، تخمو. گئش. ناجه؟ خوب خیلی. خوب، خوب. مامانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بفرما آقای اپراتور. خیلی ممنون. خود برو چیرو. باش، باش، تو بیا. بسم الله، بیا. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نه، بگو بسم الله الرحمن الرحیم. ماشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. ما دندون هم نی. ما دندون هم نی. ای‌گوم خوش بخور.